Kitabu cha Kukumbukiza Sheria, murango ni wa 29. Gaga ndo maneno ga cho kilagane ambacho Bwana wamulagiza Musa aike na Aiziraeli kahi za its'i ya Moabu, hamwenga na cho kilagane arichokala wachika nao ko Horebu. Musa akiaiha Aiziraeli osi akiambira, Ninwi mwazhona na matso genu enye zho Bwana arizhovihenda kahi za its'i ya Misiri, zho arizhomuhenda Farao na maofisaa a kwakwe osi, na its'i ya kwakwe yosi. Mwagaona na matso genu go majezo mabomu, yo miv̱ano na go maut'u mabomu ga kwangalaza. Ela hatha kufikira vivi, kidza Bwana k'adzamup'a akili ya kung'alirwa, hedu matso ga kuona, hedu masikiro ga kusikira. Nidzamulongoza miaka 40 ko nyika, nguwo zenu k'azitharukire, na virahu zhenu murizhovala k'avigomere bule. K'amurire mukahe na k'amunwere divai hedu uchi wowosi. Nahenda vivi ili mumanye kukala mimi ndimi Bwana Mulungu wenu. Murihofika hat'u haha, Sihoni muthawali wa Heshiboni na Ogi muthawali wa Bashani mambola kuheha nasi, ela fukiashinda. Fukiihala yo its'i yao, fukiap'a at'u a mbari ya Rubeni, na ya Gadi, na nusu mbari ya Manase, ikale urithi wao. Kwa vizho, hakikishani kukala munathuwa maneno ga kilagane kiki, ili mukalokerwe kahi za kila kit'u mundichokihenda. Vivi rero, mudzarungarara mbere za Bwana, Mulungu wenu ninwi nyosi, yani vilongozi a mbari zenu, athumia enu, maofisaa enu, alume osi a Iziraeli, ana enu, ache enu, na ajeni maishio k'ambini mwenu, kuandzira o mamutsangirao k'uni, hatha o mamuhekerao madzi. Mudzarungarara haha ili muike kilagane na Bwana Mulungu wenu, kilagane ambacho ye Bwana anachika nanwi na kumuapira vivi rero, ili ahakikishe kukala ninwi mu taifa ra kwakwe, na iye apate kukala Mulungu wenu, here arizhomuahidi ninwi, na here arizhoapira akare enu, Burahemu, Isaka na Jakobu. Kilagane kiki nichikacho kwa kuapa, sichika na ninwi thu murio muimire haha vivi rero, mbere za Bwana Mulungu wenu. Ela nachika hatha hamwenga na ao mario k'ama hamwenga nasi haha vivi rero. Ninwi enye munamanya zho furizhoishi ko Misiri, na zho furizhokira kahikahi ya zo its'i murizokirira. Mwazhona zho vit'u zhao, ambazho ni tsukizo, na vizuka zhao zha kutsonga na mihi na mawe, na zha kutengezwa na fedha na dhahabu, marizhokala nazho. Hakikishani kukala k'ahana mut'u yoyosi kahi yenu, si muche, si mulume, si wa lukolo lwenu, si wa mbari yenu yoyosi, andiyemuricha Bwana Mulungu wenu, na kwendaihumikira yo milungu ya mataifa gago. Kwani vizho vindakala ni here sina rindirozhala utsungu. Mut'u dza iye asikiraho maneno ga kilagane kiki ni kuamba moyoni mwakwe, idzaho nathuwa kuhenda gangu, mimi ni salama. Ut'u uu undareha mafa kwenu nyosi, adzo na ai. Bwana k'andamusamehe mut'u iye. K'oro za Bwana na wivuwe undakala dzulu za mut'u iye, naye andapatwa ni lana zosi zirizondhikwa kahi za chuwo kiki. Kidza Bwana amuuse duniani. Bwana andamuthenga na Aiziraeli andziye, amuhendye apatwe ni mafa, kulengana na lana zosi za cho kilagane zirizondhikwa kahi za chuwo kiki cha Sheria. At'u a kizazi chenu kidzacho na ajeni mandiokudza kula kure, mandaona zho Bwana andizhokala adzaihenda yo its'i ipatwe ni mafa na makongo. Its'i yosi indakala here dzala ra munyu ridzirogwizwa moho na baruthi. Handakala k'ahalayirwe chochosi, k'ahana kimeracho, k'ahana nyasi. Vindakala ni here viryahu midzi ya Sodomu na Gomora, Adima na Zeboimu irizhonongwa-nongwa Bwana arihotsukizwa zhomu. Mataifa gosi gandaamba, kwanoni Bwana wahenda vino its'i ino? Kwanoni watsukirwa zhomu kiasi kino? Na mandadzigidzwa maambwe, kwa kukala k'amathimizire kilagane cha Bwana, Mulungu wa akare ao, arichochika nao wakathi arihoamboza Misiri. Machendaihumikira milungu mingine na kuiabudu, milungu mariyokala k'amaimanya, na ariyo Bwana k'aapere. Kwa vizho Bwana akitsukirirwa zhomu its'i ii, na akiihenda ipatwe ni lana zosi zirizondhikwa kahi za chuwo kiki. Kwa kutsukirwa kunji na k'oro nyinji, Bwana akiang'ola kula kahi za its'i yao, na akiatsuha kahi za its'i nyingine hatha vivi. Maut'u ga siri ni ga Bwana Mulungu wehu, ela gago gadzigoikwa lwazu ni gehu na ana ehu, hatha kare na kare, ili fudime kuthuwa maneno gosi ga Sheria ii. Ni hayo tu.